Yôk năm nŭng bri pang he nơm, yôk năm yang bri me he nơm, tăng kuăt rle nê bri biăp he nơm, rla yao um bri ngung ma jơl, mbal năm lêr mbah bri biăp he nơm, ăn kâu văt bri tơm Bunong, bri Bunong tơm bŭt jri bŭt, bri Bunong tơm bŭt jri bŭng, ăm lư bơh yô, ăm lô bơh yao, ngao rmiăt bri sre he nơm, yôk sâng dê bri jŭt he nơm, jŭt dak dơm lăng biăng he nơm, rhiăng ƀon gŭ tâm bri dak lah, dak prong ur ăm lư bơh yô, dak prong plâu ăm lư bơh yao, blao ndrơm bri ƀon u, bri ƀon u bơtô dak leng dak bê in. Kôh mbah lah ueh lĕ rngôch bol he, ƀă bi kiao bi ma bi dâng bi lơ. Aƀă gâp sĭt lah ueh đŏng ma kônh bơ̆ Suai. I manh bơ̆ Iur. I păng ŭch nkoch bri đê̆ ma phung he nau ndrai rêh jêng he Bunong. Âk ngăn bu ranh he, ƀă ƀă u he che he. Nau gĭt nau blao khân păng, khĕt khân păng, tâng khân păng nơm. Ri âk đŏng phung gĭt phung blao ta bri Yuăn, ta bri Drôn. Ri khân păng mâu geh mong nkoch. Yor ri tơlah nau hên nkoch nar a, nau păng nkoch bi kơi a tơlah geh nau tih, mâu lah nau kƀah, dăn khân ih yôk an. Aƀă yor ri sĭt lah ueh đŏng kônh bơ̆ Suai, i ri păng ten đê̆ mong nkoch bri ma phung he đŏng. Ri moh nau păng nkoch a jêng tal nguay păng nkoch bri ta kênh YouTube gâp. Ri ôi ta klak, moh nau êng êng păng nkoch, mâu lah bu êng đăng nkoch, ri he kâp iăt. Ri hên ƀă ƀă hên gay ma ndrai nau bri neh he nơm, kon Bunong Bunong he nơm. Ri mhôm geh ntŭk he kăp, mhôm geh ntŭk he njêng, he rnơm, he nơm ngơi ma nau mâu gĭt mâu blao, nđâp nau mâu gĭt mâu blao, nđâp mâu geh samƀŭt. Jêh jêng he kâp tât a măng a, mhŏ geh du huê bunuyh ngơi, bu mhŏ du huê geh nau ndrai, nau ngơi, nau rêh kon Bunong he, gâp sĭt lah ueh. Bi kơi he kâp iăt nau păng ngơi. Aƀă gâp ntơm ngơi nkoch ăn ma Bunong Mêrŏng. Bunong Mêrŏng a lah rblang kloh rah vah jêng bunuyh tơm bri. Ăn ndrel kăp lĕ rngôch nau ndơ jêng bunuyh bri tu dak tơm. Nê nau gâp mbơh mbal ma lĕ rngôch kon Bunong he. Tâm moh bu moh Bunong a, mpeh bu Chin ri, Chin bu moh Bunong a lah Phu Nan. Drôn ndal moh he Bunong a lah Phu Nong. Yor ri he nơm moh Bunong ri, nê kloh jêh rah vah moh Bunong a. Yor ri nar a nơh gâp nkoch Bunong a jêng bunuyh tơm ma nau gŭ rêh Bunong Mêrŏng. Ri nar a ŭch nkoch nanê̆ ma nau gŭ rêh he. Saơm ma nau gŭ rêh he nơh jêng tơm tâm bri Angkor Wat nê, tâm bri Angkor Wat jêng ta nê păng geh du nkual kon têh, du nkual păng tâm bri Angkor. Tâm du nkual nê păng geh âk ntŭk jang ntŭk ngưng. Ngưng nê jêng ngưng he Bunong lah du nâm rplay nhih. Ngưng tŭng, ngưng tŭng nê jêng bu ƀư nau nơng, yơk mbah, jan bŭn tâm ăp năm. Ri tâm ăp lĕ rngôch kon Bunong he, ƀă ƀon chêch, ƀă ƀon ngai, ƀă bơh ntŭk an ntŭk ri. Ri bu djôt moh ndơ bu geh, ƀă geh sur djôt sur, ƀă geh iăr djôt iăr, ƀă piăng glah ndrănh yăng, bu djôt ăt ta ntŭk ngưng tŭng Siem Reap, ta nê yơh ntŭk bu jan bŭn tâm ăp năm. Bi ndơ ndrel ma lĕ rngôch nê păng geh sa ndơ têh, rpu bu sa, ri bu tur chĭng goh gong, ăp ntil nau pơt nau mprơ, ăp ntil yơh ƀư nau maak ta nê. Nau yơk mbah ta ngưng tŭng Siem Reap nê păng geh tâm ăp năm, Bunong he vay jan bŭn kăl e nơh. Bu ri nar a he saơ tâm ntŭk nê, du ntil nau he hôm nkoch ndrel ma nau rêh jêng, mpeh tâm bri Angkor Wat jêng neh nkual tâm Siem Reap. Ri nar a he saơ nau nkoch bri a, ŭch ma Bunong he gơ gĭt rblang mbah tă tơm luh he jêng Bunong a, luh bơh Mon Khmer. Mon Khmer jêng lah ntŭk nkual tơm, tơm neh, tơm gŭ, ndrơm gŭ he nơh. Ri bu moh lah Mon Khmer. Tơm gŭ neh, gŭ ndrơm gŭ he nơh. Ri gâp rblang kloh rah vah ntŭk Mon Khmer. Lĕ rngôch kon Bunong he bu luh bơh ntŭk nê nar a jêng tơpă. Bunong tơm he ta nê păng geh tâm pe dŭl mpôl ta nê. Bunong, Gnar, jêh ri Kơho. Ri dơm bu luh bơh Mon Khmer. Păng geh tâm pe dŭl mpôl nê. Lah kăl e nơh, ri gŭ ma nau gŭ rêh nau ueh maak đăp mpăn, u che kăl e. Hôm rêh nôk nĕ lah hađăch he Bunong nơh, he moh nau Bunong he lah U Ndra Van Rin. Tâm samƀŭt nau bu nchih, tâm samƀŭt a păng mâu păng ƀư kơ ri. Bu nchih mprêp ro bu nchih Indravarman. Kma uănh nê, tâm rup samƀŭt nê, Indravarman. Ân nê ta glah ri păng geh chih U panăp. Nơ đah tơ nê Ndra, U Ndra Van Rin. Hađăch kăl e, dôk bu rêh kăl e. Yor ri jêng nê, ntŭk nê, jêng bơh kăl e. Ntŭk ndrel. Păng hôm tât ta ƀaơ. Yor ri nau bu rêh kăl e nau đăp mpăn. Lơ mi ri kăl si sa dak mpa văng. Hăn khăl ruh klô me kon ƀon a ƀon ri. Ri ma nau đăp. Mâu geh bu nơr khŭk lĕ. Mâu geh bu nơr khŭl he lĕ. Yor ri păng ma nau kon Bunong he vay. Yor kŏ ma nau tâm rnôk ngêt sông, tâm nah tâm ndrel. Tre tơ ri tâm lip tâm ham, tâm blah nuih tơ brah. Nê nau tâm lơh he kon Bunong, tâm lah he kon Bunong nê. He Bunong mrêng nê ti tâm lah brah tâm ôp. Nê nau ri he kăl e nôk đăp mpăn ma ri. Ri ma ri kăl si sa dak mpa văng. Hăn ruh jŭ khăl ruh klô be kon ƀon a ƀon ri. Bu vơt dơn. Ƀă jŏ nau jŭ khăl lĕ ƀă piăng glan ranh yang pôr ching guh guông. Mbăt mprơ. Lă vă. Đăp mpăn ngăn. Yor ri he say nau bu rêh. Bi tât bơkơi, tât bơkơi nơh nau bu rêh he nơh. Păng geh bu jrel he. Nau bu jrel he a. Jêng nôk nê he geh jêh. Hađăch he bu rêh nơh. 802 năm. Ri tơ he nơh say nau ê. Mâu geh nau rnăk, mâu geh nau njrăng, mâu geh nau phit glar. Nau bu rêh ueh nê. Jêh lah, ntơm bơh nau bu rêh he nê. Bu jrel he nê. Bu hăn ta neh ntu bri dak he nê. Bu saơ neh ntu he kon Bunong ta nê. Jêng ƀĭn dŭt nau khlay, găp khlay he ta nê. Moh kơ blah găp. Geh ƀă ƀă Bunong he mâu rơbah ôh, kơ blah găp. Găp ndơ khlay. Ta neh ntu he, moh ndơ geh. Si geh khlay, ăp ntil rñông rte khlay, ăp ntil ndơ khlay ri. Tât ma mpô mpa, moh ndơ mpô mpa, ƀă rvih, ƀă rvih, ƀă ăp ntil ntơm ndơ. Te klah lĕ kalơ, ndơ vơr kalơ nê, tât dôk khua kuănh. Bêng ndơ tâm tưng nê. He saơ. Lŭ khlay leng khlay mah vang. Yor nê, ndơ nê, bê lah he Bunong nê mâu blao dŏng. Lah kloh kơ nê, mâu blao dŏng. Mâu blao dŏng, yor lah he geh kđăch. Bê lah nau he gĭt blao geh ma ŭch ƀư, bê lah nôk nê ri. Ndơ he jêng lah hôm dŏng, hôm geh rmeh lĕ. Moh nau rmeh lĕ. Bơh mi ri kăl si sa dak mpa văng, he hôm geh, joi hôm geh, tŏng hŏn. Moh mpa sa hôm joi tŏng geh, moh ndơ ƀư geh ri. Yor ri tâm neh ntu he ndơ. Jêng bêng ma nau ndrŏng kuăng. Nê yơh, bu hăn ta nê bu saơ. Bu saơ nê bu ntơm jrel he, ta nê yơh, tâm năm 802 bu ntơm jrel. Ntơm jrel bu ŭch ma lơh kđăch he. Yor ri yơh, he geh nau bu khŭk nau pơm lơh nê, jêng lah mâu geh nau đăp mpăn tay ôh. Gŭ ma nau njrăng, gŭ ma nau rpŭk, gŭ ma nau phit glar, ƀă ƀă mâu dơi ăt ôh, jêng lah du chrah, du chrah lăm, dŭng dak măk si lăm, jŭng dak rgu, tô dak rhiăng, bri ndăm, phit glar, he ƀă ƀă chah rai, ƀă ƀă du tât blơ ri, jêng mpeh mpa kăp tâm bri Bahnar bri, tât ntŭk gŭ he kon Bunong, tâm bri gŭ kuăl lah Bahnar bri nê, tâm bri Kon Tum, tâm bri Rngao, bri geh ăp mpôl găl. Moh gŭ nơh, bê lah Bahnar, tâm ntŭk Bahnar ăp ntil, ăp đŏng ndơ ƀă ntơ moh kơt he Bunong, ƀă Bunong Preh, Bunong Biăt, Bunong Yar, Bunong Bunur, Bunong ăp ntil. Bunong Kơho, Bunong Mă, Bunong Chao Sre, Bunong Budih, Bunong Budiăng, Bunong Krơng, Bunong Krôl, Bunong Buăn, ăp ntil moh Bunong. He Budưng a jêng ăp Bunong. Ăp Bunong, tâm bri Kơho ri geh Bunong Chao Sre, Bunong Mă, Bunong Kơyuôn, Bunong Dơla. Yor ri neh ntu he nơh, ri ntơm bơh tâm bri Mbênh a ƀă hin nơh, tâm bri tâm he nơh mpeh ma tâm bri Dun, tâm bri Mbênh a. Tât tâm bri Tâm Dra Rjai ri. Tât Tâm Dra Rjai bu moh ntơm trong quốc lộ B8, ntơm bơh Dak Nông, ƀă hăn tât ta ngã ba ba lăng Jri. Du tât ri jêng kar ri pư jêng kar pư. Yuăn jêng ta lah Phan Thiết. He Bunong mpôl Kơho pa vay kuăl tât Tâm Dra Rjai tam buh. Ri bu ngra tam buh tât sŏk buh tât tâm hin ta Phan Thiết. Yor ri yơh mpeh ta đa ba hin jêng Yuăn, jêng lah phung Cham, phung Mbô tâm mâp lah phung Phan Rí Phan Rang nê, nau neh ntu bri dak he mâu di lah i lĕ ôh. Lah he kăp ntơm bơh kăp Yuăn geh ma kăp ma ƀao. Neh he mâu di lah dŭt ta ntơm ma vĩ tuyến 17 mâu geh kơt ri. He ntơm bơh vĩ tuyến 22. Lơ ri đŏng, ri sa neh ntu he dŭt pi. Ri nar aơ neh ntu bri dak he. Lơ chah rai ƀaƀak jêng dơi bu he thu, kađăch he thu nơh, jêng ta năm 1400. Nê kađăch he thu he jêng lah Huai. Lah ngơi Bunong nê he lah Huai. U Drao Van Rơn he lah, Ân Drao Var Măn, ti muôi, jêng lah tal nguay. Ti pi tal bar, ti pe tal pe yơh, he lah. Yor ri yơh he nơh jêng ntơm bơh kađăch he thu nê. Jêng lah dơi kon Bunong he mâu hôm geh. Kuan dăch mâu nti sŭ tra tay. Kuan he hăn tâm năk ngok lăng. Mâu hôm năl tay sŭt, mâu hôm ngi sŭt, mâu hôm ngi ndê ôh. Bu he ăn ƀư trôi lĕ. Mâu hôm ăn ntal ôh, ngrŭm amoh Bunong jêng tơm. Yor ri tât bơh kơi he chah rai ƀaƀak nơh jêng lah du hiăp jêng jông dak măk si. Gŭ rêh tâm yôk tâm yang. Jêng ƀon êng ri klê ru klô jêng dak mâu tô dak ri yang ri. Tâm yôk khâl ru klô nê kon ta hăn trong bri trong dak ri. Dah năng bĭt geh tâm mâp. Ri nau chah rai he. Mâu hôm geh nau nti sŭ tra. Yor ri nar aơ nơh nau gŭ rêh he nar aơ jêng lah he roh. Nơh nau gŭ rêh he roh. Yor ri tơm he mbah ntang ngưng tŭng nơng yơk mbah tâm tâm riêp. Hôm e. Tâm kon têh ta nê geh Phnom Penh, drôn păng lah hăp hi. Ta nê geh khât U Pinh he nơh. Kăl e mhŏ geh mhŏ, yôk Pinh mhŏ. Ntơm tăp U Pinh pe mơ bu ntơm mhŏ, ntơm lah yôk U Pinh nơh. Ndŏk ngôch păng khât tăp lah yôk đê. Ri drôn di kual lah Phnom, he Bunong lah yôk. Mâu di he ntŭk bri bu dak bu hăn lah mâu geh. Bu hăn jrel he. Ri dơi bu lôh tâm U Cher he nơh. Neh he păng geh khêk bar cher he Bunong lah. U Cher nơh, khêk tâm Thái Lan, tâm bri Thái nê, U Cher neh he ta nê. U Cher ta tâm bri Lao. Tâm bri Lao neh, bu vân bu moh lah, Yuăn di moh lah, người Thượng Lào. Yor dah ta nê hôm e neh he Bunong nông ta nê. Yor ri nar aơ nơh, nau he nkoch ma neh ntu bri dak he jêng tơm ngăn. Mâu di he ntŭk, yor ri nar aơ nơh, ăn gâp ŭch tâm mpơl nau ma kon, ma sau đơi. Ăn khân may dơi chuk ndrel nau neh ntu bri dak. Yor ri neh ntu bri dak he nar aơ nơh. Ŭch ăp yơh, oh nô, bu jao, bu ma, bu dŭng, bu lơ ri. Gâp ngơi kơt ri phung he vât hôm, tâm păng văch gŭ ta kalơ neh, kon yôk yang he Bunong, păng ăp. Ma lĕ rngôch êng ma he bunuyh gŭ ta kalơ neh kon Bunong he nơh păng geh 53 mpôl băl. Kăp ndrel ma oh nô Yuăn nơh păng geh 54, đúng rồi, 54 mpôl băl. Yor ri he saơ tâm neh ntu nơh. Nar aơ nơh jêng lah he saơ nau bu bĕch chuôt, plên, ƀư hăch, ƀư rai, mâu geh rlu. Ntơm bơh kăl e n'ho ro tât ta aƀaơ hin. Mâu phung rlu ƀư dơ nê ma he. Ŭch ƀư rai he. Yor ri nar aơ neh ntu he dah. Kăl e nơh ntơm bơh bri drôn nê n'ho ro tât tâm dak ri jai ri. Mâu geh nhar dak, mâu geh nhar bri. Yor lah bri mbơ̆ng ngăn. Mpô mpa he săk ăp ntil he ndơ geh. Ta kalơ neh ntu he hôm ri ri. Knŏng kon bunuyh he klach nơh. Nguay nơh klach yau, bar nơh klach bêih klach ip ri dơm. Nau klach he kon Bunong saơ. Ma he aƀaơ nơh he lah klach he lah rlăng. Rlăng ma kon bunuyh. Bunuyh chua tâm khât kon bunuyh. Ntơm ƀiă yơh he geh nau bu gay ma jrel he. Gay ma jut lĕ amoh he. Ndal he ta kalơ neh ntu kon Bunong a. Ri nar aơ bu gay n'groh lĕ rngôch. Gay ma kăp khân păng nhá jêng tơm nar aơ. Yor ri nar aơ tâm nau tơm nar aơ bu ŭch chă uănh he nơh. Gay ma n'groh he nơh, brah mâu dơi n'groh, mâu dơi roh. Brah Ndu lŏ tâm bal ăn tâm rlai ma he nar aơ. He dơi lĕ ndơ ơm he. Hôm e ndrai tâm ntŭk nây. He mâu geh n'groh ôh. He mâu dơi ƀư roh. He mâu geh ngai kơ đah gay ma he geh tâm mâu dâng mâu lah ƀư jêng sôt bu mâu di. Ndơ a jêng nkoch ma kon ma sau. Ăn gĭt ndrai ndao nkoch a, he Bunong jêng bri tơm bri ngăn. Jêng he Bunong luh bri Mon Khmer. Jêng ƀon têh têh nar aơ bu kuăl jêng bri dak. Kon Bunong he ri mpeh tu đah bri nơh ndao bơh Prăng păng hao, păng koh đŏng neh he nĕ. Jêng rlak đah bar bri gŭ tah tah kăl e ri. Dak Dăm nĕ, bu ka păng sơm sơm neh ntu he mâu geh du Dak Dăm. Bri he bu ăn bri Prăng păng jao sơm nơh. Dak Dăm nĕ, kăl e Dak Dăm ri. Ăn ma bri du mpôl băl ma Kơho. Kơho kơl e dak Chao Sre, kơl e dak Ma, kơl e dak Kơyon, kơl e dak Đà Lạt, kơl e dak. Tât ma phung Chao Lach, tât ma phung Chao Tô, tât ma phung nĕ, Glai. Glai nĕ jêng du păng mbah, ka păng jêng mpôl băl. Nô Cham nĕ. Yor ri nar aơ nơh he saơ neh ntu bri dak, he ŭch ma he dơi mŭt rbai ma nau neh ntu he nơh. Ăn he nti, ăn he may kah gĭt nau a. Nkoch, tâm lup dêl khân may nơm. Ăn khân may dơi lŏ, ăn dơi kah gĭt neh ntu bri dak nar aơ nơh. Luh đŏng bri tal pe. Bri tal pe he gĭt jêh bri. He lah mbah, brŭk kơna mhĭk kơ bri chă uănh ta kalơ neh ntu bri. Phung tal pe ayơh phung mâu chrê ngăn ma neh ntu he. Nau phung khĭt he kon yôk yang a. Mâu geh nau ueh nau maak ôh. Neh ntu bri dak nar aơ chah rai bai bai. Mâu hôm blau ntal jâng dak rbu tu dak yang, mâu hôm blau moh lĕ. Lah dak têh bu kuăl lah dak. Dơ bu ƀư, bu ƀư geh mơng groh. Mbrơi mbrơi mâu hôm ăn moh ntal nau ngơi he Bunong. Ndrel he nơm kon Bunong a mâu blau ntŭng gru đŏng. Kon sau lŏ nti ngir lơ, sŏk nau Yuăn đŏng. Lah nau he Bunong đŏng mâu ăp, lŏ brui đŏng nau he nơm mâu. He nơm ăp nau ngơi, ăp ntil nau ngơi he Bunong. Kơ lah yor bơh mê̆ mbơ̆ mâu lŏ nti ngah ma kon sau. Yor ri kơ nar aơ moh neh ntu bri dak nar aơ păng uănh. Moh păng êng êng ngăn. Tât bu moh lah Dak Nông. Tât lah kơt nĕ, aƀă mâu pa moh Dak Nông. Mâu geh nau hôm moh kơt saơ ntai. Lah kơt tât nha lah kơt lah tâm bri Dak Lak. Moh păng lah Dak Lak. Mâu geh kơt nĕ. Dak lah Dak, Lak lah Lak, Dak Lak lah Dak Lak. Yor ri mprêng ma dak ma bri, ma oh mon kon sau ăn khân may kah gĭt yôk yang he lah he chuêl. Tât he ueh, tât u che he ueh, mprêng nti ma he. Yôk Nâm Nŭng bri pang he nơm. Yôk Nâm Yang bri me he nơm. Tăng kuăt rle nĕ bri bap he nơm. Rla yao um bri phung ma jơ. Mbal Nâm Lêr mbah bri bap he nơm. Ăn kâu văt bri tơm Bunong. Bri Bunong tơm bŭt jri bŭt. Bri Bunong tơm bŭt jri bŭng. Ơm lư bơh yô, ơm lô bơh yao. Ngao rmiăt bri Sre he nơm. Yôk sơng dê bri Jŭt he nơm. Jŭt Dak Dơng Lăng Biăng he nơm. Rhiăng kon gŭ tâm bri Dak Lak. Dak Krông Ur ơm lư bơh yô. Dak Krông Klâu ơm lư bơh yao. Blau ndrơm bri Ƀon U, bri Ƀon U bơh tu dak leng tât bri. Neh ntu he lŏ hôm he kơt nĕ ră. Ră trach he mâu ntu bri bu dak bu. Oh mon kon sau, gâp nkoch ma khân may, ăn khân may gĭt. Ndơ a kơnŏng gâp nkoch a kơ da jri tâm pơkơi a hên mra lŏ. Tâm dŏk khân may mâu tâm rbăng. Khân may tâm ôp ndơ khân may nơm. Pă pă Bunong Bu Dâng, gŭ pă Plư, pă Pơcha, pă Pơmai êng êng tâm lŭk nau ngơi. Gâp a jêng gâp ngơi Bunong Bu Nơr. Moh săk gâp a lah Mơi Pon Jŭr. Gâp lah Bunong me rŏng rŏ gâp a. Ndrơm gâp gŭ ba hin ni tâm Dak Ndrung. Gâp ntĭnh ma oh mon kon sau. Gâp ngơi gâp nĕ lĕ.